Kedua saudara, Hendro dan Marcelia, mau menciptakan hubungan khusus ini berdasarkan cinta sama cinta. Halo, Ibu. Su kawawelo ini, hangang minang pandita, me, orang ramatu umawu, berdoa, bawang minang pandita, ipe kita tontos istirahat. Tempone mangurang anak singkatau kekendage sing mababukang tegal. Ku iya guna sarang si kite kebi, ku dera meneta Boriaman Henry Kosu. Tala sendiri bedang i kite di daring suasana Natal. Tetapi tidak mungkin boleh nganeng cara main Pak Wiri kita menaik Natal. Tentu ya kita di Monas kita kami nak gagal tampa ini. Waline, nau kai bebongkar kere mana kita tahu kolenganeng. Mancang cara nau Pak Wiri, yang segala kira apa kami anak u singkatau su tampa ini. Mungkin ini para murid. Bang, saya mau kita sedih. Salam sejahtera untuk jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Belum terlambat rasanya, namun kembali kembali. Selamat menyongsong, apa, selamat hari Natal 2021. Dan selamat menyongsong tahun baru 2022. Ari motonge, manga kumbali kumbali, manga urang, anak sembau, ya adateng, nilai bo pia, sekarang, bo sari ini tu, 21 ini kan, 22. Ya, kuari nangu kolenganeng, nangu manga matimade su jamaat ini, manga no semua ikekendage tampa ini mengalembo. Manga keluarga tampa ini, keluarga kulu dua. Ya, anak ikekendage kami. I papae isesebạ si John Antahari. I ninange isesebạ si Kelly. Bisa. Ya, anae kayakane ni. Dua, satu hari. Ya, anak kayakane ni isesebạ si Hendro. Hendro Antahari. Pula pihak Nakorune. Karaki patia kuwa hau matatimade dengan keluarga nang sembangi ku nalaki su tampa ini. Dunia marau kalau dengan ini dalam kata ini. Tapi kecamatan dilewati. Tapi waring kasariang u naung, maning tahiti, maning sibuk u seng tahun baru, tapi waring pegawai hilo, menampu pegawai hilo wana sembau, dengan wana kami ikekendage si Hendro, tahu lah kita tampa ini. Keluarga wese seng sadia untuk menarima, tapi dari waktu semua pia kan, ibang semua pia, ini dorong i kami. Supaya iku, apa karane mo timba demo timba? Tolong, sentai bang ampare sarang dilo kami. Mangalene kami dau senenggate bolenganeng. Maeng peta parasi bang ini, ampareng sarang dilo malukade. Kate tangune kang kami, oh. Ya, ampareng sarang kami ini kumikire, iya. Ngetau. Jadi kami papa ngampare, woi, maeng dilo malukade, dilo basa. Asal sadiang kange. Mata ke mata dulu su bolengane. Tenang ini. Oh, terima kasih. Memang sebahagian yang diuraikan. Pia agamane, pia hare. Tapi memang orang ini barang cinta. Kai berapa macam. Pia cinta muka, cinta hati, dan pia cinta harta. Bukene taku lanu, aki umu te timbang, ute mangana i kami, pulung i kami, taumata pita darotonge, bega mahare, dan ta hare, bedang mute kuliah. Unda ini, ibasi u manga mai, kai mako aku sasesile. Su keluarga borasi. Unda ini kete timbang u jangan sampai misalnya bo ne kawin. Une tato kore batu tada rotonge, ta gahi. Daru naunge lalaki mungkin. Unda ini kai. Batu wala se ini lawo magiari. Bo mekawing kere pai hare pengadilan. Jadi ini kai sinsauning sesuang bedang. Tati betek tubuh. Terima kasih. Terima kasih lawo. Memang hare kerene maeng pundang. Cuma nasa nak pundang deh. Maeng i radua seng mekawing, i radua pasti mudarahiking. Dan orang tua serta sanak saudara tidak membiarkan i radua, iwala biar apalagi tos mau dunia ini. Ningelembo i Hendro, karena kepala rumah tangga, imam di atas keluarga, punya tanggung jawab. Jadi sebenarnya ku nek barang ni sebatan ini, baline be saki su ralungu tiang ku tawe kasasilo. Ngoto? Telolo ke kasilong kite. Tau kuluhe maning beng marau ulengane ke kasilo gahi uto kuluhe sulengane. Kerapa kakano isi repai? Mapia woi gahi arau? Arau kerapa? Tapi maki dorong harta kami. Tapi yang penting harta adalah bagi Tuhan semua. Kalau sema i radua seng kawing ute si Mawu Ruata. Baline su harta. Emang Hendro napulung ne harta, ya aku ne berahada ko amang. Karena kami tamba-tamba sigesa. Nengalembo kasigesa le wo keluarga wo ini tiaku. Kami. Jadi, mai te metatamba lawo sigesa. Metatamba tala, tadi makoa pia. Penangku sarene temado. Metatamba pia ini kado ate. Oh. Terima kasih lawo-lawo. Kereu niwoka buhu, berarti menetap bo i Hendro. Tara matatimade, mungkin juga tara pemerintah, manga petugas jamaat te sama-sama bertanggung jawab, baik su lenganeng maupun jamaat kursu. Jadi lai te iyo polao, polaong kami kulu dua ini, jadi nino orang lai sini, wana pawine sini. Iya, jadi sembeng tape musala. Aramanu katewe, mau batu tundune ini. Mentang sala-sala, tapi dek manginung i kite. Jadi, i kami boang singkatau, tampa ini, seng manarima dingangu maluase. Terima kasih. Iya, tepuk tangan. Sila bo, sokos, peng. I Hendro sua? Abe ke piạ istilah u, dingang mau bawa rukang duwe suka. Kami diạ. Apa suka kau mau i Hendro? Diạ ke, diạ ke, Mas. Diạ, diạ ke. Apa sebut? Kale karau, sulengan yang lain di peringkat. Bagi kita semua. Terima kasih lawọ. Eno, sesama si Hendro. Oh, malah makan kasih. Makanya jangan. Bisa buang mapia, Bu, dengan ini. Bọu ini i kami, Bu, dengan ini. Bagaimana ini anak wawine dekik sudah. Ya, iya. Kuya ko, kuya ko, pane. Oi, mati mah ada kau, Pak, kui. Ya, sampai kau suwe, sampai kau suwe. Oh, ya, mana sini? Coba kau nang. Mahi lagi. Oke. Oh, sama duduk sama-sama, dang? Oh. Cuma duduk sama-sama. Oh, duduk sama-sama. Lain-lain sudah boleh. Oh, iya, iya, iya. Terima kasih lawọ, manga anak semua ikẹkendagẹ̌. I kau darua su naung i kami keluarga wọu ngamen. Apakah kedua saudara, Hendro dan Marcelia, mau menciptakan hubungan khusus ini berdasarkan cinta sama cinta yang menuju pada perkawinan yang kudus? Apakah jawab kedua saudara? Ya, dengan segenap hati. Karena itu, pakailah cincin ini sebagai simbol atau lambang bahwa kedua saudara diikat dalam pertunangan yang resmi dan kemudian dilanjutkan dengan perkawinan yang kudus. Jari mana itu? Aku mengikat engkau sebagai tunanganku dengan memberikan cincin sebagai tanda cinta kasih dan kesetiaanku kepadamu. Hendro Antahari, aku mengikat engkau sebagai tunanganku dan memberikan cincin ini sebagai tanda cinta kasih dan kesetiaanku kepadamu. Silakan saling berjabat tangan. Oke. Balik kemari, baku pegang tangan, baku pegang tangan. Oke. Jemaat sekalian disilakan berdiri. Mari kita meneguhkan pertunangan kedua kekasih anak kita, Marcelia dan Hendro, di saat ini. Sebagai pelayan Yesus Kristus, saya meneguhkan ikatan cinta kasih pertunangan antara Hendro Antahari dan Marcelia Yakob di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kiranya Allah akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Bila kurenungkan kasih Tuhan yang telah menyelamatkan diriku, walau salib berat ditanggungnya, bila melayani Tuhanku. Jemaat, disilakan duduk. Silakan duduk, Hendro dan Marcelia. Selamat atas acara pertunangan di hari ini dalam berkat dan penyertaan Tuhan. Lupa tahu. Ano, no pasa seluruh. Selamat, Tuk.